Ngenlolentu chillkakelu. Kuyfi mapuche chumngechi ñi admongekeel engün, Pascual Coña. Chalintuku dungun. Kuyfike mapuche yem chumngechi ñi admongefel engün. Kiñe dungu pian. Dew füchan iñche. Doy 80 tripantu nielu trokiwün. Fey tüfachi fentren ñi mongemum kimyepafiñ ñi chumkefel kuyfike che yem. Kom ñi kakewme admongefel kimnieken. Kümeke adngefuyngün, wesake adkangefuyngün. Itrokom tüfa nütramafiñ fewla. Konümpayafiñ chumngechi ñi tremmum iñche ka chumngechi ñi mongefum füchake laku em. Fewla kalewetuy mongen. Tüfachi weche mütewe wingkatuyngün. Allwe ngoymarpuyngün tañi küpal ñi ngülam ka ñi dungu. Kalli rupape kiñe mufü tripantu, feymew epe kimwerpulayay ñi mapudungun engün. Feymew, dungulpe tüfachi lifru engün kiñeke nag rume, piken may ta tüfa. Pascual Coña.